السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سانہِ معصوم بچی، سانہِ نوجوان کورِ بیٚنہِ چھِ خطرس منٛز۔ افسوسٕچ کتھ چھِ، سانہِ یتھ پیٖرٕ وارِ منٛز، سٲنِسٕے یتھ وطنِ عزیزس منٛز چھِ سانٮ۪ن معصوم بچین سۭتۍ یِوان عصمت ریزی کرنہٕ۔ سانہِ نوجوان کورِ چھِنہٕ سیف کِہیٖنۍ۔ یِتھ کٔنۍ تُہۍ سٲری ٲسِو زانان، أمِس معصوم بچی ہُنٛد آو قتل کرنہٕ۔ اللہ تعالیٰ وٲلِن أمِس قٲتلس لعنت۔ معصوم بچین چھِ دِلس منٛز دہشت۔ واریاہ معصوم بچی آسن تِم تہِ، یِم نہٕ وۄنۍ درس گاہ سکوٗل تہِ آسن بہران گژھنس کِہیٖنۍ۔ تہٕ یہِ معصوم بچی تہِ آسہِ ہا سونٛچان، مےٚ کیٛاہ گۄناہ اوس کوٚرمُت؟ بہٕ درٛایس درس گاہ، قرآنِ شریٖف چھُس اوسمُت سۭتۍ۔ أمِس دٔرِندَس چھُنہٕ یوٗتاہ تہِ آمُت گاش، یوٗتاہ تہِ چھُنہٕ أمِس اَتھِ آمُت۔ اللہ تعالیٰ ہَن وٲج أمِس لعنت۔ کیٛاہ مول موج چھا اَمے خٲطرٕ رَچھان پنٛنہِ کورِ؟ کۭتیٛاہ نوجوان گٔے مِسِنٛگ، کۭژاہ جوان کورِ چھِ مِسِنٛگ گژھان۔ أمِس بٔچی ہِنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعایہِ مغفرت، بیٚیہِ کٔرۍزیو أمِس قٲتلہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ دُعایہِ بد۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس نیست نابوٗد۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنَس یہِ جوٲنی اَڑٕ ژٔٹۍ، یِتھَے کٔنۍ گٔژھنَس یِم ارمان خاک بُجۍ، یِتھ کٔنۍ عیٖذ دۄہ واتنٲوٕن یہِ معصوٗم بٔچی مرگُزار تہٕ أکِس مٲلِس ماجہِ ژھُنُن واو۔ بحیثیت اِنسان چھُ جِگر ژھٮ۪نان۔ بیٚیہِ چھُس خصوٗصاً تِمَن بیٚنٮ۪ن گُلۍ زٕ گٔنٛڈِتھ گُزٲرِش کران، اگر کٲنٛسہِ میٛٲنۍ کَتھ بُرٕ لَگہِ، کٲنٛسہِ بیٚنہِ یا کٲنٛسہِ نوجوانَس، تَمہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ معذرت خواہ۔ اگر أزکٮ۪ن حالاتَن کُن وٕچھو، مٲلِس چھِ قیامت گژھان۔ مول نیران صُبحٲے مٔزوٗرِ دۄہَس، أمِس آسان پھیٚکٮ۪ن ماز کھوٚتمُت۔ واریاہ کرن پتہٕ کمنٹ، اتھ سۭتۍ کیٛاہ، اتھ متعلق پزِ نہٕ کتھ کرٕنۍ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھُ اسہِ حق۔ سون سماج چھُ أنٛدرۍ أنٛدرۍ مۄکلیومُت۔ تیٚلہِ یِہن نہٕ یِتھۍ یِتھۍ واقعہ پیش۔ چرس، شراب، زار، سٲنۍ نوجوان چھِ أتھۍ پتہٕ لٔگۍ مٕتۍ۔ یِم نوجوان مسجدن منٛز گژھن آسٕنۍ، تِم چھِ لٔگۍ مٕتۍ شرابس تہٕ ڈرٛگسس پتہٕ۔ وقت ووت یوٚت پٮ۪ٹھ، یَوٕ تہِ آو خان صٲبنہِ سُہ واقعہ پیش، یَتھ منٛز سُہ موج اَکھ آیہِ قتل کرنہٕ۔ کَتہِ آسہِ ہا تٔمِس ماجہِ پتہ بہٕ یِمہٕ یِتھ کٔنٮ۪تھ قتل کرنہٕ، یا أمِس معصوٗم بٔچی، 12 ؤرِش بٔچی، أمِس کۄس ایجی ٲس وٕنہِ، وٕنہِ کیٛاہ دُنیا اوس أمۍ بِچارِ وٕچھمُت۔ درس گاہ گژھنَس دوران ژھٕنۍ أمۍ یہِ لعنتی ملعوٗن اِنسانَن قتل کٔرِتھ۔ پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ، چاہے میٛٲنۍ بیٚنہِ ٲسِن، کٲنٛسہِ تہِ ہِنٛز بیٚنہِ ٲسِن، نوجوانَن چھُس گُزٲرِش کران، کٕہٕنۍ چیٖز چھُنہٕ روزوُن۔ ییٚلہِ اِنسانَس شعوٗر چھُ یِوان، یہِ چھُ پَتہٕ پانَے وٕچھان پَتھ کُن، کَتٮ۪ن کَتٮ۪ن اوسُس بہٕ غلط، مےٚ پَزٕہَن نہٕ یِم یِم چیٖز کَرٕنۍ کینٛہہ۔ مٲلِس ماجہِ چھُ آسان طمع، یہِ جوان کوٗر واتٮ۪م پَتہٕ والَن نَکھٕ۔ اَکثر چھُ مول وَنان کہِ توٚتام گوٚژھُس نہٕ مَرُن، گۄڈٕ والہَن یہِ جوان کوٗر تہٕ یہِ جوان نیٚچوٗ نَکھٕ۔ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ میٛٲنی بیٚنہِ یا کٲنٛسہِ تہِ ہِنٛز بیٚنہِ أکِس نامحرمَس سۭتۍ رِلیشنَس منٛز چھِ یِوان، وقت چھُ پتہٕ یوٚت پٮ۪ٹھ واتان کہِ کۭژاہ بیٚنہِ گٔے مِسِنٛگ تہٕ کۭژن ہٕنٛز ڈٮ۪ڈ باڈی مِلے۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن پرٛٮ۪تھ أکِس کورِ مٲلِس پردٕ پوشی، بیٚیہِ رٔچھِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ پننِس حفظ و امانس منٛز، کیازِ وقت چھُ واریاہ خراب۔ وٕنکٮ۪س پزِ پننِس پانس پانے سام ہیٚنۍ۔ پتہٕ چھُ امہِ پتہٕ گژھان کہِ اسے منٛز کۭژاہ بیٚنہِ گٔے مِسِنٛگ، اڑٮ۪ن ہٕنٛز میلے ڈٮ۪ڈ باڈی، اجہِ چھنہٕ اتھے یِوان، اَجہِ چھِ دۄیہِ دۄہہِ یِوان واپس۔ گژھان کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ ییٚمِس نوجوانَس سۭتۍ یہِ کوٗر رِلیشنَس منٛز چھِ یِوان، اَصلی حقیٖقت چھَنہٕ أمِس آسان أمۍ سٕنٛز پَتہ کِہیٖنۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ أمِس کینٛہہ ٹایم چھُ گژھان، اَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ نوجوان أمِس تِم تِم شرٲیِط تھاوان، "ژٕ کر مےٚ سۭتۍ یِم یِم چیٖز۔" اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ بیٚنہِ سٲنۍ چھِ اَتھ منٛز مُلوث گژھان، اَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ أمِس اِموشنل بلیک میل کران۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ یِہوٚے نوجوان أمِس پونٛسہٕ منٛگان، دَپان چھُس، "اگر نَے پونٛسہٕ دِکھ، بہٕ کَرَے فَلٲنۍ ویٖڈیو چون وایرل۔" اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ نوجوان أمِس کورِ سۭتۍ ویٖڈیو کال چھِ کَران یا کال رِکاڈِنٛگ چھِ آسان أمۍ موٗجوٗد تھٲومٕژ، اَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ أمِس کورِ وَنان، دَپان چھُس، "اگر نہٕ ژٕ مےٚ سۭتۍ غلط کَرَکھ۔" چھُنہٕ یَژھان اِنسان یِم چیٖز سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ وَنٕنۍ کینٛہہ، مگر دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھُ وقت گژھان واریاہ خراب۔ لہذا پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ پَزِ پَنُن تحفظ پانَے کَرُن، کیٛازِ کٲنٛسے پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بھروسہٕ۔ تُہۍ ٲسِو پانہٕ وٕچھان کۭتیٛاہ واقعہ چھِ پیش یِوان۔ یِمو سۭتۍ اگر نہٕ اِنسان نصیٖحت لَبہِ، آز چھُ گژھان کٲنٛسہِ أکِس سۭتۍ، پَگاہ گژھِ تۄہہِ منٛز کٲنٛسہِ سۭتۍ۔ لہذا چھُس بہٕ پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ گُزٲرِش کران، پنٛنہِ پنٛنہِ جایہِ روٗزِو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ہُشار۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ یِہوٚے نوجوان وَنان، "اگر نہٕ ژٕ مےٚ سۭتۍ یہِ حرکت کَرَکھ، بہٕ کَرٕ چون فَلٲنۍ ویٖڈیو وایرل، بہٕ ترٛاوٕ چٲنۍ فَلٲنۍ کال رِکاڈِنٛگ کٲنٛسہِ۔" اَمہِ پَتہٕ چھِ یہِ بیٚنہِ آسان مجبوٗر تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ یہِ گژھان ڈِپریشنُک شِکار۔ یہِ چھَنہٕ ہٮ۪کان ؤنِتھ تہِ کٲنٛسہِ، مےٚ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ۔ یہِ أنٛدرۍ أنٛدرۍ گژھان ختم۔ یا کٲنٛسہِ نوجوانس چھِ کٲنٛسہِ کورِ ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ ٹارچر یِوان کرنہٕ۔ لہذا پرٛٮ۪تھ أکِس پزِ پننہِ جایہِ ہُشار روزُن۔ امہِ پتہٕ چھُ وقت واتان یوٚت پٮ۪ٹھ کہِ أمِس چھُنہٕ آسان پتھ کھسنس وار نہٕ برونٛہہ کھسنس۔ امہِ پتہٕ چھُ یوٚتانٮ۪تھ واتان وقت کہِ یِہوٚے کوٗر چھِ پنُن مول موج تراوان أتھی۔ تہٕ کۭتیاہ ویٖڈیو آسنو تۄہہِ وٕچھمٕتۍ تہِ۔ امہِ پتہٕ چھِ یہِ کوٗر ونان، "مےٚ ہسا چھُ مول موج کران ٹارچر، مےٚ نسا چھُنہٕ تٔمِس سۭتۍ کِہیٖنۍ۔" ژٕ ترٲوزِہا اکھ نظر أمِس مٲلِس ماجہِ کُن، ییٚمۍ ژٕ 20-25 ؤرین رٔچھِتھ، أمِس قیامت گٔے۔ کیٛاہ أمۍ رٔچھکھٕ ژٕ اَمی موٗجوٗب؟ نتہٕ وٲلی نا ژےٚ یہِ مول موج نکھٕ، یہِ کرِ نا چون نِکاح؟ امہِ پتہٕ چھُکھ ژٕ مول موج پنُن تراوان أتھی، نیران أمِس نوجوانس سۭتۍ، نہ آسان أمِس کٲم کار، نہ آسان کانٛہہ چیٖز۔ یہِ چھُ ونان تہِ، "محبت اندھی ہوتی ہے۔" پتہٕ ییٚلہِ انسان برونٛہہ برونٛہہ چھُ پکان، ییٚلہِ ہسپتالس منٛز چھُ لگان، "دوائی پیسوں میں آتی ہے، محبت میں نہیں۔" امہِ پتہٕ چھُ وقت واتان یوٚت پٮ۪ٹھ کہِ یہِ نوجوان تہِ ژھٕنان أمِس ترٲیِتھ۔ وۄنۍ یی ہا یہِ کوٗر پنُن گرٕ، مگر أمۍ آسان مٲلِس ماجہِ ہٕنٛدِس عزتس لُر پار کوٚرمُت، تتھ آسان رب مٕژمٕژ۔ پتہٕ نہ چھُ یہِ ہٮ۪کان گرٕ یِتھ، نہ چھُس یہِ لڑکہٕ رٹان پانس سۭتۍ۔ پتہٕ یہِ بیٚنہِ اگر گژھِ تہٕ گژھِ کوٚت؟ تہٕ یُس مول مٔزوٗرۍ دۄہ کٔرِتھ رۄپیہِ 10 زینان بِچار، دِوان أمِس بٔچی پننہِ، دَپان چھُس، "ہتہٕ یہِ بٔرزِ سکوٗل فیٖس"، یہِ دِوان أمِس نوجوان نیٚچوِس۔ تہٕ یِہوٚے نوجوان آسان پارکن منٛز نژان، یہِ نہٕ سکوٗل گژھان کِہیٖنۍ۔ یِہوٚے کوٗر، یہِ نہٕ سکوٗل گژھان کِہیٖنۍ، یہِ آسان أکِس نامحرمس سۭتۍ نژان۔ امہِ پتہٕ أمِسٕے مٲلِس گژھان خبر، دپان چھُس ولہٕ، أمِس پھیٚکٮ۪ن ماز آسان سورُے کھوٚتمُت، مٔزوٗرۍ کٔرۍ کٔرۍ کۄٹھٮ۪ن ہُنٛد زُو آسان سوریومُت۔ ییٚلہِ گرٕ چھُ یِوان واپس مٔزوٗرۍ پٮ۪ٹھ، تاپہٕ کرایہِ آسان، أمِس نہٕ کانٛہہ ہٮ۪متھا آسان، دپان، مگر عیال چھُ، یہِ بٔچی چھَم، أمِس گژھِ ہا أچھن منٛز گاش روزُن، یہِ پرناوہن، مگر أمِس بٔچی نہٕ کٕہٕنۍ خیال آسان أمِس بُزرگ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ أمِسٕے مٲلِس چھِنہ ونان، "چٲنۍ بٔچی ژٔج فلٲنۍ لڑکس سۭتۍ"، أمِس چھِ قیامت گژھان۔ أمۍ تہِ چھِ آسان اَتھ بستی منٛز 40، 50، 60 ؤری گُزٲرۍمٕتۍ۔ یہِ کِتھ کٔنۍ پَکہِ پَتہٕ اَتھ بستی منٛز تہٕ یہِ کٔمِس کیٛاہ جواب دِیہِ؟ پَتہٕ چھِس لُکھ کران پامو سۭتۍ کٔتھۍ۔ پَتہٕ چھِ اکثر بلیم کران مٲلِس ماجہِ، "مٲلۍ ماجہِ چھُ کوٚرمُت یِتھ کٔنۍ۔" یُس مول صُبحٲے درٛاو مٔزوٗرۍ دۄہس، شامس آو، أمِس کَتہِ چھِ وۄنۍ پَتہ میٲنۍ کوٗر کَتہِ ٲس؟ وۄنۍ کۭتِس مرد اکھ کۭتِس تھایہِ دھیان تہٕ کۭتِس واتہِ؟ تُہۍ چھِو پانہٕ تہِ وٕچھان وٕنکٮ۪س کۭتٮ۪ن حالاتن سۭتۍ چھِ پٮ۪وان لڑُن۔ انسان چھُ ییٚلہِ مِسِنگ چھُ گژھان کانٛہہ، مول موج چھُ گۄڈے لرزان، کیٛازِ کۭتیٛاہ واقعہٕ آیہِ پیش، کۭتٮ۪ن ہٕنٛز ڈیڈ باڈی مِلے۔ کیٛاہ اَمے خٲطرٕ چھا مول موج رچھان؟ یہِ چھُنہٕ، یہِ پانس چھُ اولاد زٮ۪وان، أتی چھُ تران فِکرِ، یہِ اولاد دود کیٛاہ چھُ آسان۔ لہذا چھُس بہٕ گُزٲرِش کران، مٲلِس ماجہِ ہُنٛد عزتُک تھٲیِو خیال۔ یہِ مول موج کٔری ژےٚ توتہِ نِکاح، یہِ تھٲیی نہٕ ژےٚ نِکاح کرنَے کینٛہہ۔ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزَس چھِ وَتھ۔ یُس حرام کٲم آسہِ، تَمیُک نتیٖجہٕ تہِ آسہِ حرام۔ یہِ گژھِ ہمیشہِ زانُن، تَتھ نیرِ نہٕ اَصلُک پھل زٕہٕنۍ۔ کۭژاہ بیٚنہِ آسَن یِمَن معاملَن منٛز گِرفتار، یِمَن نہٕ پَتہٕ برٛونٛہہ کھسنَس چھُ آسان وار نہٕ تہٕ پَتھ کھسنَس۔ پَتہٕ یہِ گژھِ تہٕ گژھِ کوٚت؟ امہِ پتہٕ چھُ أمِس یہِ نوجوان یوٗتاہ ستاوان، یِہوٚے گژھان پتہٕ مجبوٗر خودکشی کرنہٕ خٲطرٕ۔ ییٚلہِ یہِ زِندٕ آسان، توٚتام نہٕ آسان پَیی کٲنٛسہِ أمِس سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ واقعہٕ چھِ پیش آمٕتۍ، تہٕ یہِ چھُنہٕ ؤنِتھ تہِ ہٮ۪کان کٲنٛسہِ، کیٛازِ یہِ چھِ آسٲنی بے عزتی ہٕنٛزٕے کَتھ۔ اچانک چھُ أمِسٕے گژھان پتہٕ ہارٹ اٹیک، یِہوٚے کھٮ۪وان زہر، یِہوٚے پھاٹوان آبَس پان۔ یہِ آبَس پیٚیہِ پان پھاٹوُن، خودکشی پیٚیہِ کَرٕنۍ۔ زِندگی ہُنٛد پرٛٮ۪تھ کانٛہہ قدم گژھِ سوٗنٛچِتھ سمجھِتھ تُلُن، کیٛازِکہِ کانٛہہ غلطی چھِ سۄ آسان، ییٚمہِ سۭتۍ اِنسان ہیٚچھان چھُ، مگر کانٛہہ غلطی چھِ سۄ گژھان، ییٚمہِ سۭتۍ اِنسانَس پوٗرٕ زِندگی ہیٚکہِ وُجارٕ گٔژھِتھ۔ اللہ تعالیٰ دِیِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ صحیح سونٛچ، پرٛٮ۪تھ أکِس نوجوان بیٚنہِ، نوجوان کورِ کٔرِن اللہ تعالیٰ اَصلُک ہدایت۔ باقٕے تھٲینو اللہ تعالیٰ پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز۔ میانہِ طرفہٕ چھِ رِکویسٹ، اگر چینلہِ پٮ۪ٹھ گۄڈٕنِچ لَٹہِ، تیٚلہِ کٔرۍزیو چینل سبسکرایب۔ باقٕے چھُ اللہ حافظ۔